Connecté. Ita la connecté, iyo, a gi mbeni kete vidéo. Mbi pensé ala kue ama message vocal ti mama ti e, yaya ti e, ita ti e, artiste préféré ti e so ayeke Léonie Kangala. Ala diko communiqué ti ministre ti santé. Ala baa poste ti docteur Vie de Dieu Ngoko Zenge. Tongana ala baa ni pepe, mbi hunda na ala titene ala gue baa ni. Voilà. Londo na ndapo so titene e kpe loro. Ala hinga sionge didi so ataa wende e na ya ti da, il faut e kpe loro ti tumba amazawili na ya ti tere ti e. Amaima so e nyon, e tumba na gigi. Dengbe ti sara kete kete so, baa e ni laa. E na mama kue laa e kpe loro, me lo, lo ti lo dengbe. Dengbe na kono, alingbi ti kpe oko pepe. Kono aluti titene avunga sango na ala. A-ita, mbi zengba ala, mbi mu na ala singila, singila mingi. Mbi diko fade titene mbi sara limo na yanga ti ndapo so pepe. Mais mbi yeke choqué. Mbi yeke vraiment choqué. Et ye so ayeke na ya ti be ti mbi, il faut mbi kangbi ni na ala, titene ala hinga, e na peko ti ala, ala kangbi ni na ndo kue. Tënë ti so, ye so asi na ya ti kodro ti e atraduire mentalité ti kodro ti e, atraduire mentalité ti e. Ye so asara si kodro ti e alingbi ti gue na dawa pepe. Ala dabe ti ala lani gbia ti kodro. Mbeni biri, gbia ti kodro asara, lo sara déclaration. Na ya ti déclaration ti gbia ti kodro, tënë ti yanga lo tene: ni gbia ti kodro, be ti ni aso tongana ni ma atene ambeni amolenge ti kodro alondo na kodro wande, asi na aéroport Bangui M'Poko, ahunda na ala titene ala duti na mbeni ndo ndali ti se duti ti ala so ayeke confinement ti 14 jours, ala ke. Gbia ti kodro laa atene ala ke. Ni ma so be ti ni aso, ni hunda na autorité, apulusu ti kodro ti peko titene asara kue ti appliquer loi. Mais be ti gbia ti kodro a besoin ti so ape. Mais lo yeke mu instruction. Lo yeke mu instruction, même mo zo ni mo yeke zo wa. Mo yeke bio ti kate ti lo, ayeke lo wani, ayeke amolenge ti ya ti lo, ayeke gbene-gbia, ayeke gbenyo-gbia, ayeke gbele-gbia, ayeke awabadalezo, mokonzi ti badalezo, mokonzi ti kamba poroso, mo yeke zo wa, mo si na aéroport. Atene na mo atene mo gue na confinement, mo ke, agbu mo de gré ou de force. Agbu mo de gré ou de force, parce que ayeke tënë ti seni ti population. Vie ti mo zo ni ahon ti acentrafricain kue pepe. Mene ti mo acoûté cher ahon mene ti acentrafricain kue pepe. Non. Non, centrafricain, non, non. Il faut amener yaki da, e pe ti ye ni parce que e ye pepe. E pe ti ye parce que e ye pepe. Ala baa mama, mama ngba kpe loro, ngba kpe loro. Mama kpe loro. E fa mo, azo baa mo, mo ngba kpe loro. Kpe loro mama. Ah, dengbe, dengbe, kono, kono, ti mbi alingbi awe. Voilà. Non. Vie ti acentrafricain, vie ti acentrafricain ahon ye kue. Mo londo to nyen si mo ga mo si, mo yeke na aéroport, atene ague na mo na confinement, mo ke parce que mo yeke zo wa? Parce que mo yeke conseiller ti gbia ti kodro, parce que mo yeke premier ministre, parce que mo yeke ministre, parce que mo yeke zo so, mo yeke watokua ti, c'est quoi, agbu mo na ngangu, que mo ye ou mo ye pepe. Aconfiner mo. Parce que tënë ti yanga ti gbia ti kodro, ça vaut une instruction. Ça vaut un ordre. Gbia ti kodro, tënë so lo tene, gi tënë ti yanga ti lo gbia atene awe so, appliquer ni. Mais pourquoi na ika ala yeke sara ngia na autorité de l'État? Pourquoi ala yeke sara ngia na pouvoir ti État? Est-ce que ayeke normal? Bon, tënë so gbia ti kodro atene laa, mbi luti na ndö ni ape. Ministre ti santé. Na ya ti kua ti lo so lo sara, lo bembe ndo, lo sigi na communiqué so ayeke clair. Na ya ti communiqué so lo sigi na ni, lo fa iri ti zo ape, lo tene deux cas. Lo précisé lango so kozo cas ni asi na sese Be Afrika. Na vol so lo utilisé. Deuxième cas so lango so lo si na ni 4 na 5. A découvrir na tere ti ala kobela ti sionge didi so. Ayeke tongaso si lo gue daa titene lo fa ni na ya ti dunia mobimba, titene amolenge ti Be Afrika kue ahinga. Mais ti ti e baa ti e tene fade so na peko ti so lo découvrir so, amu azo ni azia na confinement. Selon profil ti azo so lo découvrir so, lo fa so ayeke zo use. Kozo zo ni ayeke mama ti e Léonie. Use zo ni ayeke ita ti e Blondine. So lo na lo ayeke sara kusala maboko na maboko, azo use. E baa lo so lo yeke wa mungo wango na gbia ti kodro so ayeke Nguandika, lo sara publication na ndö ti kerembese. So lo mu afoto, lo fa dandara, lo fa azo so tout ayeke nduru na azo ni. Lo fa même na ya ti tene ti lo so azo so abara akuta zo, abara première dame. Bon, tongana ministre ti santé, na ya ti communiqué ti lo so a-engagé gouvernement, a-engagé ngoro-gbia, a-engagé personnalité ti lo. Lo sara communiqué tongaso, ça veut dire lo pesé ye ti lo. Mais même kozo ni si communiqué so asigi, mbi wara information ni. Mbi wara information ni. Hôtel so ala lango daa. Na ya ti kobela ni, ala use kue alango na ya ti même chambre. Na ya ti kobela ni, zo so asara plus kobela ni ayeke Blondine. Lo laa lo gue ngbi lo de. Après so adépisté ala, amu na ala ye so so augmenté, aprescrit na ala Augmentin titene anyon. Mbi wara information so tout. Mais mbi publié iri ti ala ape, mbi sigi na iri ti ala ape. Parce que a important ape, aservi na ye oko pepe. Mais mbi sara gi tout juste tene tout autour ni. Mbi pensé que conscience adoit ti duti, même na ya ti li ti atongana réellement ayeke daa. Adoit ti duti daa. Conscience adoit ti duti na ya ti li ti aautorité ti kodro ti e tongana ayeke daa pepe. Ayeke daa ou ayeke daa pepe. Titene ala mu disposition ti ala. Mbi pusu gi information tout autour ni. Mbi baa biri lego ti mama ti e Léonie apanzaka na ndö ti gbanda tere. Oui, ayeke gi bronchite laa si adécouvrir na ni, tënë so kue so ayeke atënë ti wataka. Ye so ayeke ngbanga ti so atene tongana iri ti azo aduti na ya ti aye ni, OMS ayeke mu 10 milliards na azo. Bon, mbi ma ni kpo, mbi zi yanga ape, achoqué mbi, mbi zi yanga pepe. Mbi zi yanga ape, mbi tene bon, mama ni laa ayeke tene vérité, ngoro-gbia laa ayeke tene mvene. Bon, mbi tourné mbi baa ministre Somse, zo so asara kua, ague ngbi asara kua na bendo ti gigi. So akuta azo ahinga lo, so dunia mobimba ahinga lo na kua ti lo, so ayeke na personnalité. Lo ga ti nzara laa aga na lo si lo gue lo ga ministre pepe. Lo wara ye ti gigi avant titene lo ga ministre. Tongana lo yeke réellement na personnalité, na peko ti so lo sara communiqué, ti so lo hinga danger so kobela so ayeke ga na ni na ya ti kodro ti e sionge didi so. Comment amolenge ti kodro apeut ti kui kirikiri. Ndali ni, ka lo londo, lo dekongo atene ni sara communiqué parce que ye ni ayeke taa tënë, parce que ye ni ayeke so. Tongana mama mo accepté ni pepe, tongana aconfiné mo pepe, tongana ayeke mu ni tongana zo ti mvene, ni wani ni démissionné, mbi pensé acentrafricain aduti ande fier na lo. C'est comme ça. Parce que mo faire passer intérêt national na ndö ti propre intérêt ti mo, na ndö ti propre personne ti mo. Mo baa peuple plutôt que mo baa mo. Mama ni asara message vocal ti mama ni atambula. Lo zi yanga pepe. Lo sara tënë ape. Ndo ade. Ndapre so mbi zingo kozo ni si mbi to nda ti gue ti kpe loro, mbi ti baa so, mbi baa mbeti so docteur Vie de Dieu asara. Vie de Dieu ayeke mbeni grand frère, mbeni ita so mbi hinga lo, mbi hinga personnellement lo, mbi hinga moralité ti lo. Mbi na lo aninga depuis ando plus de presque 40 ans ti connaissance, jusqu'à na Bamako. E duti place oko, e lango place oko, mbi hinga lo. Lo gue ngbi lo ga médecin, mbi hinga lo. Parce que ayeke zo ti zo so lo ye kirikiri ape, lo ye bêtise ape, ayeke ni, ayeke ni, ayeke ni ape, lo peut ti ba ngbonda ti lo ape, lo peut ape, amene ya aye daa lo ye ape. Lo monté na créneau, lo tene vie que test ti mama ni asara ni. Mama ni ayeke na sionge didi so. Lo doit ti accepter ni ndali ti vie ti acentrafricain. Lo yeke artiste ti renom, ayeke fade ge titene lo encore lo londo lo sensibiliser, a aider ngoro-gbia titene ngoro-gbia asara kua ti lo na legeni. Tënë so Vie de Dieu atene laa. Mbi hunda, mbi gue gi na gbe ni mbi tene, ayeke nzoni ala mu copie ti dépistage ni ti test ti lo ni atoka na mbi. Azo asara mbi tënë mbage na mbage. Tongana lo wani lo mu yanga pepe, e peut ti publier ni ape. Tënë ti mbi aye so, entre lo, mama ni, na ministre ti santé, na Vie de Dieu. Zo wa laa ayeke na raison? Est-ce que niveau so e yeke daa so e besoin raison? Wala ayeke intérêt ti peuple centrafricain laa e yeke baa ni? Intérêt ti peuple centrafricain. Kozo ni na ye kue. Ye so ague na mbi titene mbi réfléchir. Et puis ge mbi baa faiblesse ti signature ti ministre ti santé aposé, ayeke so wa? Ayeke ti so na ya ti itinéraire ni, afa so lo mama ni, lo madame, lo artiste Léonie Kangala, lo bara mama gbia, oko ti amama gbia, oko walo gbia so ayeke wali ti gbia ti kodro, lo bara lo. So ayeke Brigitte. Est-ce que lo sara démenti ni, lo ke lo tene ayeke bronchite ni ti protéger mama Biri? Maintenant lo tene ayeke bronchite ti protéger mama Biri. Est-ce que lo baa vie ti gbia ti kodro so areprésenter institution so lo za ni en cause? C'est-à-dire gbia ti kodro lo za vie ti lo en cause. Na tere ti gbia ti kodro lo za vie ti aministre, ti aconseiller ti gbia ti kodro en cause. Lo za vie ti population en cause na ya ti crise so e yeke tambula titene na ngoi so e yeke daa so. Atene gbia ti kodro ti Be Afrika lo kui, mbi gbu gere ti ala, ye so e souhaiter pepe na sionge didi. Parce que lo, mama Léonie Kangala, lo hinga bien que lo yeke na ni, awara ni na tere ti lo. Mais parce que fierté ti lo, lo pense que fierté ti lo ahon Centrafrique. Fierté ti lo en tant que artiste ahon Centrafrique. Donc aCentrafrique apeut ti kui, mais fierté ti lo apeut ti ngba. Walo gbia, première dame, amu kobela ni, gbia ti kodro amu, et puis atambula kiki kiki na ya ti sewa. Est-ce que ayeke normal? Maintenant, ministre Samse, mon ministre, ayeke nzara laa ague mo so mo ga ministre pe. Propre molenge ti ya ti mo so mbi hinga lo, ngambe ti mbi so aye Larissa. Lo wani lo yeke docteur. Mo yeke na amolenge so ama na mbeti, ayeke bien. Tongana mo ye peuple so, mo ye Centrafrique so, so mo oko mo hinga que mo tester, amu lo ague na ni, awara sionge didi so na tere ti lo. Si lo wani lo fa que mo yeke zo ti vene, ayeke gi vene laa ala tene ti gi na nginza. Ndali ti so mo ye Centrafrique, mo ye kodro ti mo. Mo exiger titene amu lo encore à nouveau atester parce que kobela so, phase ti incubation ni au moins 14 jours. Amu lo encore à nouveau devant témoin. Fadeso mbi sa tënë so ague adépister lo. Et tongana mo hinga que awara ni na tere ti lo. Si lo ye ti bere, parce que lo ye ti protéger. Parce que na ya ni lo bara mokonzi ti ngoro gbia, lo bara lo so lo yeke gbenye gbia so ayeke baa ndo na ndö ti awanguru, na ndö ti angia ti kodro, ministre ti art. Mais parce que mo ye peuple ti mo, mo ye ti protéger, mo démissionner ma. Parce que Léonie Kangala aye titene afa que lo yeke na kobela pepe, parce que lo akota zo laa aga na lo, aprotéger lo. Et comme mo ye titene baa peuple aprotéger pepe, abaa pasi pepe, mo mu disposition ti mo. Ala imaginer un seul instant, tongana place ti Léonie Kangala so ayeke mbeni zo so ayeke ka Popoto na mbage ti Gbakondia, so ayeke ka Nguli na mbage ti Sapeke, so ayeke ka Domoyon ou ayeke ka mbeni ye kiki na mbeni quartier Dedengue 1, Dedengue 2, agbu lo depuis aconfiner lo. Parce que ayeke Léonie Kangala laa si apeut ti confiner lo ape. Parce que lo yeke he bia na dunia mobimba, azo kue ahinga lo. Mais ndali ti seni ti acentrafricain, kobela so ayeke tongana kobela ti sida, si mo bere ni pepe. Parce que na ika même mo zo ni mo yeke na sida, tene mo yeke na sida, mo yeke wende ni. Mais kobela ti sida ni tongana mo tambula mo gi pepe, ou zo aga mu na mo, mo yeke wara ni, mo yeke na sida. Mo peut sara nyen? Et puis sida ni so mo peut ti mu ni, sionga ozo ni, mo mu gi ni fafa ti mo kui ape. Ayeke tongana sionge didi ape. Sida, et puis ake sida ti mo azo azonga mo na ni, oui, ti mbi, mbi laa mbi ke na sida ni, ake ala pepe. Ala ke ti ala na seni, ala hon mbi, mbi ngba ti vivre. Parce que laso même azo so ake na sionga ozo, so ake na sida, ala ngba ti vivre, zo so amu sionge didi akui. Sida mo peut ti nyon yoro mo vivre. Mais sionge didi ake so gi 2 semaines, awe gigi ti mo ahunzi. Amu kate ti mo, amu poumon ti mo, gigi ti mo ahunzi. Mais est-ce que ake normal? Mbi, tongana fade mbi ke ministre ti intérieur. Même mo zo ni mo ke zo wa, ake gbia ti kodro, ake zo wa, parce que déjà lo mu yanga atene zo so tout asi na aéroport aconfiner lo. Mo ke zo wa, molenge ti gbia, aéroport droit aconfiner mo. Ge so tongana autorité ti mbi ni arespecter ni ape so, mbi rendre na ala tablier. Parce que mo ke na personnalité aye ton so. Mo ke zo ti caractère aye ton so. Mbi ke ministre ti santé. Adépister, adétecter sionge didi na tere ti mo. Mo tene mo si mo yeda ape, parce que mbi sara tene awe. Et puis mbi publier ni, signature ti mbi, communiqué ti mbi afa na ndö ti dunia mobimba ake baa adécouvrir fini cas use. Et puis afini cas ni ake na hôtel, ala ke narguer mbi atene ake bronchite. Mais merde alors. Mais merde alors. Ti so ni so ahunzi. Ou mbi aye ministre ni, ou mbi aye ministre ape. Parce que mbi peut signer communiqué ti fa que mbi ke zo ti vene, alors que ye ni aye taa tënë. Et puis ala ngba ka ala ke tene vene. Atene mbi ke zo ti vene ti couvrir ye ape. Mais il faut autorité akiri na ya ti kodro ti e. Ala comprendre pourquoi kodro ni aye kiki kiki ton so. Parce que zo kue apeut ti londo asere ye ti be ti lo. Même ake propre mama ti mbi ti dungo mbi, mbi ke faire respecter loi na tere ti mo. Menge ti ya ti mbi, mbi ke faire respecter, même wali ti mbi, mbi faire respecter ni. Ala ke sara ngia na autorité na ya ti kodro so, hein. Et c'est pour cela que ye ni ake gue na ni. Ala baa kumo dunia. Amu go ti mama so, akangbi ni partout. Et puis même message vocal ti lo so, ake causerie ti gbe ti mburu. Lo causer gi na tere ni yeke yeke, amu gi go ti lo. Et puis afa na lo que in fine, bon, baa go ti lo so aye tambula. Lo attendre tere ti lo na ni ape. Donc lo kue lo tene vene ti tene lo protéger tere ti lo laa. Parce que justement na ya ti kodro ti e, tongana afa kobela so na ndö ti mo, astigmatiser mo. Astigmatiser mo parce que kobela ni asara mbeto na azo. Baa ye so kue asi na ye ka so laa. Azo apeut ti accepter ye pepe. Apeut ti mu responsabilité ti ala ape. Mais pourquoi? Mara ti kodro ti nyen? Kodro ti nyen laa e yeke na ni ton so? Aye normal ape. Ayeke vraiment normal oko ape. Et puis aye gi ton so si aye gue na ni. Parce que ala pensé que mo peut duti na sionge didi ni. Et puis mo fa na azo que non, mo yeke na ni ape, mo yeke tambula na ni, mo kangbi na azo, mo mu na azo. Ala baa mara ti nombre ti azo so tout ayeke na tere ti mama so. Tongana réellement mama ni ayeke na ni, si lo yeke bere ni, ala imaginer azo so kue ayeke na tere ti lo. Déjà ala mu na azo so kue awe. Ala mu na azo so kue awe. Ça veut dire que kobela so ayeke na ya ti nature. Vie de Dieu ayeke na fou na ya ti li ti lo, titene lo gue lo publier ton so na ndö ti mur ti lo. Titene lo insister. Lo mu responsabilité ti lo. Ministère ti santé ayeke na fou. Ngwandika, même si atene Ngwandika ake ceci, lo ke cela. Mais parfois na ya ti fou ti village lo ni so azo atene lo na ni so. Mais quand même amene yada. Donc ton ti so ala comprendre aisément pourquoi Feizoura permettre tere ti lo ti tene na ya ti tene so tout lo tene so. Ton lo permettre lo parce que lo trouver que non, i même na niveau diaspora ni ke responsable ape. C'est pour cela que ambunzu atene, tongana mo ye ti tene zo akui pepe, ngba na yanga da ti mo. Tongana mo ye ti communiquer, mo ye ti contaminer zo pepe, ngba na yanga da ti mo. Non, a-ita, il faut e mu responsabilité ti e. Mbi londo na ndapo so ti sara live, ti sara buzz wala ti sara nyen pepe. Mais mbi réfléchir tout autour ni. Adoit ti situer centrafricain. Ou Léonie Kangala ayeke na ni, wala lo yeke na ni pepe. Tongana lo yeke na ni, na peko ti limo ti mbi so, tongana ministre Somsé ayeke na personnalité, lo mu responsabilité ti lo. Awali ti lo, asewa ti lo, a-ita ti lo, akoya ti lo, airi lo, lo mu responsabilité ti lo. Parce que na dawa ti kobela so gi lo oko si e yeke baa lo, lo tika lo ti ge. Tongana wali so ayeke na awara sionge didi so na tere ti lo, ague fade fade so a tester lo encore à nouveau, a isoler lo. Ou soit a tester lo déjà, parce que apeut ti tester mo, et puis au bout de quelques jours kobela ni ahon na ya ti tere ti mo, parce que mo sara baba pepe. Tënë ti bronchite ti nyen? Bronchite ti nyen laa mama ni aye ti tene na e? Bronchite ti nyen? Et puis mama, mo sara carrière, mo sara vivi, mo sara gigi, mo sara ye kue, jusqu'à na âge so mo ke na ni so. Mais c'est avec grâce, hein. Avec grâce. Mais mo penser na kete molenge ma. Mo penser na zo so ake na 30, 40 ma. Mo penser même na menge ti mo so Jean-Marc so et puis ka mo zo ko so ma. Mo penser na zo na tere ni ma. Mo préféré fierté ti mo na vie ti acentrafricain. Non. I zia intérêt ti kodro na devant ma. I zia d'abord intérêt national na devant ma. I zia querelle ti personne so ma. Ti fa que so so alondo ti défendre so. Non, i défendre nation ma. Nation ayeke na yanga pepe. Nation ayeke na yanga pepe. Défenseur ti nation ayeke daa ape. Azo amu ngombe aga fâ nation. Amu kobela aga fâ nation. Kobela aga fâ nation. Mais i défendre nation ma. Il faut identifier. Il faut identifier. Aita vraiment, mbi hinga ape, mais kodro ti e so ayeke mbeni kodro so ayeke spécial. Autorité ti État, azo aye sara ngia na ni. E kodro so ati ali du. Parce que autorité, zo apeut ti zi yanga pepe, parce que apeut ti zi yanga ka menge ti koya laa, ka ita ti mama laa, ka famille laa. Non, so tantine laa. Non, artiste. Non, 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 non et non. Kobela so ayeke sioni kobela. Ayeke mu azo, ayeke fâ azo, ayeke sara sioni na azo. Ministre Somsé adoit ti mu disposition ti lo. Tongana ayeke so pepe, mbi hunda na docteur Vie de Dieu, awanganga kue. Tongana réellement adétecté kobela so na tere ti mama so, sionge didi so na tere ti mama so, si lo bere ti protéger, parce que lo di protéger première dame, parce que lo bara première dame, parce que lo bara akota zo. Ala décidé titene ala abandonné wanganga. Ahôpital ni, ala abandonné. I hunda na awanganga kue ndali ti vie ti ala aussi, ndali ti vie ti asewa ti ala. Parce que ala hinga comment aye ni ague, ala abandonné hôpital ni. Tongaso apersonnalité politique ni, gbia ti kodro na aministre ni, na apremière dame ni ague asoigné azo na ya ti hôpital. Parce que so ayeke bêtise. Et puis zo apeut ti yeda na ni pepe. Ala abandonné. Ala sara front commun ti protéger peuple centrafricain. Parce que il faut asi na même niveau. Maintenant limite ada zo aye franchir ape. Et ndali ti seni ti azo, zo aye franchir ape. Ala baa tene e yeke londo, e yeke dekongo so, e yeke dekongo parce que il faut e dekongo ti sara plaisir. Alimo so e sara so e sara plaisir. Parce que e sara limo ni na ye ti sarango ni pepe. Mais e sara limo ni ayeke ndali ti kodro ti e, e yeke dekongo so ayeke ndali ti kodro ti e. Ayeke titene ye achanger na ya ti kodro ti e. Mais so amara ti acomportement ti nyen? Aita merci, ala kangbi limo ni, ala kangbi ni. Mbi mu na ala en tout cas merci. Excusez mbi, hein, ndali ti temps so mbi mu. Mais parce que mbi peut ti yeda ape, mbi peut ti accepter ape. Ambeni ye ayeke da so aye passé na ya ti kodro ti e, na mbeni ndo aye passé ape. Yanga ti gbia ti kodro, ministre. Ministre ayeke même na autorité ape. Senge senge azo ti quartier ayeke na autorité ahon ministre. Et puis mo ngba ministre ni ngbanga ti nyen? Mo yeke fier so mo yeke ministre. Azo acontesté position ti mo, acontesté autorité ti mo, et puis mo ngba ministre. Mo mu yanga, mo sara communiqué, azo kue abaa ni, dunia atokua ni jusqu'à OMS, un peu partout. Et puis zo ni alondo atene ni yeke na bronchite, bronchite ti nyen? Bronchite ti nyen? Bronchite amu lo la ka na France ape, ague amu lo na Bangui, ala ti masqué nyen? Ala ye ti protéger nyen? Tongana lo bara première dame. Si première dame ayeke na ni, ala imaginer. Ala imaginer. Gbia ti kodro ayeke na ni awe laa. Il faudrait aussi azia première dame à quarantaine. Parce que ce n'est pas parce que lo yeke première dame. C'est parce que kobela ni so ahon ngangu ti lo. Parce que kobela ni so apeut ti sara sioni na lo. Parce que kobela ni apeut sara sioni na acentrafricain tout. Azia première dame na quarantaine. Tongana gbia ti kodro ayeke na ni, azia lo aussi na quarantaine. C'est comme ça. Kobela ni ahon ngangu ti azo kue. Pourquoi e yeke sara so? Pourquoi e préféré apersonne ti e? Non, kobela so aga, même mo yeke na headcom, même mo yeke na 100 milliards na ndo ti compte, mo yeke kui tongana bakoya. Mo yeke na temps ti soigner tere ti mo pepe. Non, il faut protéger peuple centrafricain. Merci. Merci, ma grande Patricia. En tout cas, là, excusez-moi, hein. Ye ni aye sérieux. Nzapa bata ala. Nzapa bata e na Centrafrique kue. Ti ti mbi, mbi pensé. Mbi na distance, c'est pas parce que mbi na distance si vie ti acentrafricain ti intérieur aintéressé mbi ape. Mbi peut tene bon, ye ni abaa mbi ape. Baba ti mbi akui awe. Mama ti mbi aye na Poto, abaa mbi ape. Abaa mbi ape. Non. Mais acentrafricain so aye ka so ayeke amama na baba ti mbi a. Vieille mama so ayeke kangba kolakpoto na mbage ti Bimbo so ayeke mama ti mbi. Vieux baba so ayeke pusu keke wa na mbage ti ndoton so ayeke baba ti mbi aussi. Aita ti mbi ayeke partout na to, na do, na banga ti kodro ti Be Afrika. Mais tongana ala kui kue, mbi yeke gue ti sara sewa na zo wa? Homme politique, tongana apeuple ti mo ni akui kue so, zo wa la ayeke voté mo? Gbia ti kodro, tongana azo ni kue akui ndali ti kobela ti sionge didi parce que mo ti protéger wali ti mo, mo ti protéger bio ti kate ti mo, mo ti protéger ministre ti mo, zo wa la ayeke bata kodro? Zo wa la ayeke sara kodro? Zo wa? Est-ce que zo oko lo peut sara kodro? I sara kodro ensemble. Centrafricain, mo duti na conscience ma, Centrafricain. Mais i ke amara ti zo wa, i ke amara ti peuple wa si ambeni aye ayeke daa, i ke baa ni, i ke accepter ni? Non. Aita, Nzapa bata ala, ala ngba nzoni. Merci.